Tæ ka third prize u khut o da u Tiew Khynnah Rongso. Mi da. Kani da ka third prize mo. U Klai. Ka third prize. Da khleh mo boi mo. Roi ni, roi. Da. Acting. Kala, kala, kala. Rung leng leng. Kala kat ko yoh sung mi. To, u pait u ni number mo, u ni number. Cham ha gu ring le ring ram hajan. 11716, 11716. The third prize. To. Char ka bha. To. Nru le no niaw. Nru le no niaw. To, u number wa pam to. Nru le no niaw, ya ka second prize mo. Nru le. To, ya check ticket mo. To, uni to, u yoh ya ka gari. Weh, sino daw khana ya ka number. 11879, 11879. Pyrtuit da em hi ni. To, kamong i pyrtuit da em hi ni wa pam nga ngani gari. Jan hap khana i mo. Jong da pam ni pyrtuit da nang. To, kan i pyrtuit yong ni ka bru mo, bru mo tiba. To leader wel ka so no mo ka. I khublei ya ka office yong Evergreen Sport Club Mukhla Mission. Wa ko man yong ya fit ha kani ka khatni tarik bnai ynru arjar ha Pauli. Ha ji por ha kani ka ya fit da pyrkli gila ya ka lucky draw. Wa ka first prize, kata ka Maruti car 800 rim, kam ju le second prize, di sa pisa, di pisa, wa san, san ja awali dega, sa san ja. Kam tæ na ka liang yong nga, nga le thied kini ka lucky draw. Chim ta chim mo kani ho nangkong, chim mo kam ka jingrap ya ka sport club. Hau i ngam em i poi pung ho u jo ya ka prize kam ni, ni bha da bun sin de ju thied ya ka lucky draw. Tæ nga le kam hau i digi paralok, jam ju em hi dam kit. Tæ ha ka tu ka sngi ha ka miet yong ka khatni tarik bnai ynru. Tæ mo phone i nga wa da pam lucky draw. Tæ nang le yong nga pau ji sokmen. Ho yoh kani, hala mat to ka li urim le. Tæ ka nasib yong nga yoh kini janman yong nga. Tæ i khublei ya ka sport club kam ju le. Nang ku sprang. Ai kam ngunu wa thmu i nam tang i ni office. Ni skam man ku job. Idu ini kintin ku tashmo. Ta, di, la suk mo.